ทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเช้าวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 มื้อนี้ก็เป็นมื้อเริ่มต้นงานเนาะ วัดป่าทรัพย์สมบูรณ์นะฮะ มันก็จัดกันสองมื้อ 10 11 เช้า 12 จบกิจกรรม มันก็สิไปตอนบ่ายหั่นละ รวมงาน เช้ามันก็บ่ได้มีหยังดอก แล้วก็เรียนรู้หั่นละ อยู่วัดอยู่วามี อีหยังกิจกรรมขึ้นมานะ มีส่วนร่วมนะ มีส่วนกระตุ้นกันนะ เป็นบุญนั่นละ สิว่าบุญก็คือว่ามาช่วยกระตุ้นกันนะ ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ ก็ถือว่าเป็นส่วนรวม เป็นการอนุโมทนาบุญ เป็นการส่งเสริมสิ่งที่เป็นความดีหั่นละ เอิ้นว่าบุญนั่นละ คือความดี ความชั่วก็คือบาป ต้องเรียนรู้ในนี้ เพราะว่าโลกชาวบ้านญาติโยมบ่ค่อยเข้าใจบุญกัน คนตายก็ว่าพระสิมาเอาบุญมาให้ หรือว่าถ้า บุญจากลูกจากหลาน ไปใส่บาตรให้พ่อให้แม่อะนะ ตายไป ทำบุญอุทิศ แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่เจ้าของกระทำ บุญเจ้าของเอง บาปเจ้าของเอง มีไผเฮ็ดให้เจ้าของไปเกิดในทางที่ดีหรือทางที่บ่ดีได้ดอก อันนี้นั่นแหละ มันเลยเป็นสิ่งที่เฮาขาดความเข้าใจ เพราะว่าสื่อก็บ่ได้ค่อยมาอธิบาย รวมทั้งสติปัญญา การศึกษา สื่อธรรมะ คนทั้งหลายก็บ่ขวนขวายอะนะ ให้เรียนรู้ ฟังแนวใดมาก็เซื่อมานั่นนะ พาเฮ็ดอีหยังมาก็ว่า เออ แม่นละ ได้บุญ คนตายก็นิมนต์พระไปสวดกุสลา เห็นบ่ กุสลา ฟังเข้าใจกันอยู่บ่ซะ แม้แต่พระสวดก็ยัง พระก็ยังไม่เข้าใจ ครูบานี่เข้าใจอยู่บ่ ครูบา เพราะว่า แม่นบ่ สวดไปหาแต่สวดนั่นแหละ เพราะว่าถามความหมายก็บ่เข้าใจ อิหยังกุสลา คิดว่าสิได้บุญ อุทิศให้คนตาย แท้จริงก็คือคำสอน การที่พระไปสวดก็คือไปเทศน์นั่นแหละ เอาคำสอนพุทธเจ้านี่แหละไปบอกไปเทศน์ เดี๋ยวมันเป็นภาษาบาลี ไปสวดกุสลา ธัมมา กุสลา ธัมมา กุศล กุศลคือความดีก็คือบุญนั่นละ เฮ็ดแนวใดจึงเป็นบุญ อกุศลนะ อกุสลา ธัมมา ก็อกุศลก็คือบาป บุญบาปเป็นธรรม เป็นเหตุปัจจัยให้ไปเกิดหม่องนั้นหม่องนี้ อัพยากตา ธัมมา ก็คือบ่เป็นบาปบ่เป็นบุญ กลางๆ เห็นปะ แต่บางคนฟังก็บ่เข้าใจ พระสวดก็บ่เข้าใจ สวดไปก็ เอ้ย ม่วนแน่บ่ม่วนแน่ เห็นบ่ ได้บ่ได้ก็เบิ่ง เดี๋ยวได้พระ โยมก็เบิ่ง พระนี่ก็บ่สวด สวดบ่ได้บ่ สวดบ่ได้มันก็บ่ได้บุญแล้วเฮา คิดไปได้ นั่นปรุงแต่งไป พระใดสวดดัง สวดม่วน โอ้ย ได้บุญหลาย คักนะ อันนี้บอกความเข้าใจ ในที่เฮาเนี่ยเฮ็ดกิจกรรมคือว่างานศพ เห็นบ่ บ่ค่อยเข้าใจกัน สิ่งที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเฮ็ดกิจทางกิจกรรมในวัดวาศาสนาขึ้นมา มีพระไปมีส่วนร่วมเนี่ย ก็เพื่อนำคำสอนเพิ่นไปเผยแพร่ ให้รู้ ให้เห็นว่าคนที่ตายเนี่ย เห็นได้บ่เนี่ย เป็นหยังคือตาย คนนอนอยู่ในโลงเนี่ย เฮาเฮ็ดพิธีกรรมขึ้นมา จุดเทียน บ่ให้เทียนดับ จุดไว้ตลอด เป็นหยังคือจุดไว้ตลอด บางคนผัดว่า จุดไม่ได้เด้ ไปทางไม่ดีเด้ มันต้องแจ้งสว่างตลอดเด้ ว่าวิญญาณนี่มันมืดนะ ต้องมีเทียนจุดให้คนที่ตายเห็นฮู้ คือคิดไปนะ เมื่อความเซื่อ โอ้ย แท้จริงแล้วก็คือการจุดให้เห็นถึง คนที่ไปเบิ่งนะ ให้เห็นว่าเนี่ย เบิ่งแน่นี่ จุดเทียนให้เห็นนี่ โลงศพ พิจารณาเบิ่งดู เป็นกุศโลบายเพิ่นว่าในการพิจารณา แต่น้อยคนแล้วสิไปงานศพแล้วสิพิจารณา มีแต่ไป ใส่ชุดดำไปแล้วทำพิธีกรรม นั่นนี้แล้วก็แล้ว เจ้าภาพก็ทุกข์คือเก่าหั่นละ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันเมิดเงินเป็นแสนสองแสน ก็ทุกข์ให้คือเก่า บ่ได้มีปัญญา นี่แหละปล่อยละปล่อยวาง เข้าใจสังขาร เข้าใจชีวิตที่เกิดมาตาย ไปขึ้นสวรรค์ชั้นสูง อาศัยพระคุณเจ้า บางเทื่อก็นิมนต์พระมาจักรูปเนาะ สิได้บุญหลายนะ นะ มีจำนวนพร้อมได้ แล้วก็เลือกอีกได๋ เลือกวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์บ่ เลือกวัดนี้หลวงปู่นี้บวชสายใด เพิ่นบวชจักพรรษาบ่ได้ เลือกอีกได๋ เห็นบ่ เป็นความเซื่อที่เฮานี่บ่เข้าใจ นี่แหละจังได้มาเน้นความเข้าใจในกิจกรรมที่เฮาประ พฤติปฏิบัติกันในทางพุทธศาสนา เฮาได้ประโยชน์ส่ำใด ในงานศพในงานบุญต่างๆ สร้างขึ้นมา มีความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้าส่ำใด เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วบ่ คนเฮาต้องตาย ต้องพลัดพราก ต้องสูญเสีย ฮู้อยู่บ่ว่าคนเนี่ย ที่ตายเนี่ย เขาสอนหยังเฮาแน่ เฮ็ดแนวใดมาก็เฮ็ดไปคือเก่า บ่ได้มีการพัฒนาความฉลาดขึ้นในชีวิต อยู่แบบหลงๆ กันไป พอพระมาเทศน์มาบอกมาสอนก็ โอ้ย แม่นดอก ว่า เห็นบ่ มันต้านปานใด ปานนั้นได๋ เห็นบ่ กิเลสต้านความจริง บ่ยอมรับ บ่ยอมรับเหตุปัจจัย บ่มีการพิจารณา คือว่าหั่นล่ะ กรรมเป็นของเจ้าของ พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน ตายไปก็ไปตามกรรม มันไผสิมาพาเจ้าขึ้นสวรรค์ นิมนต์พระมาจัก 100 รูปก็บ่ได้ดอก พระอรหันต์จัก 100 ก็สิมาพาเจ้าขึ้นสวรรค์ได้ก็แล้วเท่านั้นแหละ ตายไปก็บ่ต้องมีพระมาสวดก็ได้ดอก มันไปตามกรรมเจ้าของอยู่แล้ว สิมาสวดให้ขึ้นสวรรค์ สิมาสวดให้ตกนรก บ่มีไผดลบันดาลได้ดอก ชีวิตนั่น เห็นบ่ นี่ขาดความเข้าใจ แต่มันก็ทำไปหั่นล่ะ เพราะมันเป็นประเพณี เพราะว่าสัตว์โลกยังมีความหลง เลยต้องหาอุบาย กิจกรรมที่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้เกิดการปรุงแต่งที่เป็นบุญ หนึ่งก็คือได้ทำบุญนั่นละ แม่นบ่ ได้มาทำทานมาซอยคนในงานศพเนี่ย ได้มาซอยเหลือกัน ได้มาหัวคุย ได้มาสมาทานศีล ได้มากราบพระ ได้มาฟังเทศน์ ฟังสวดหั่นละ ฟังการสวดมนต์หั่นละ คือฟังเทศน์หั่นละ แต่ว่าเทศน์มันเป็นภาษาบาลีสันสกฤต ภาษาพุทธเจ้าแม่นบ่ เพิ่นก็เทศน์ในนี้ล่ะ อยู่ในประเทศหนึ่งเพิ่นก็เทศน์ธรรมะสอน แต่ว่าเพิ่นฟังเข้าใจ อันนี้เฮาบ่เข้าใจ มันก็ต้องมาเว้าภาษาแบบนี้แม่นบ่ แปลออกมา คำสวดที่เฮาสวดนะ แปลว่าหยัง เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย นี่ เหตุปัจจัยนี่ มันมีเหตุปัจจัยนี่ มันตายนี่ มันมีเหตุมาจากการเกิด เห็นบ่ เหตุตรงนี้แหละเฮ็ดให้ทุกข์ เฮ็ดให้เกิด เกิดมาแล้วก็เป็นทุกข์ ทุกข์แล้วก็บ่ฮู้จักเหตุ บ่ฮู้จักต้นตอของความทุกข์ บ่ละสมุทัยหั่นล่ะ คือเหตุของทุกข์ มันก็ยัง ยึดถือเป็นตัวเป็นตนต่อไป นำพาให้เจ้าของเวียนว่ายตายเกิดต่อไป เห็นบ่ว่าเฮาบ่ฮู้เหตุ เพราะบ่มีสติปัญญาเข้าใจในกิจกรรมที่ทำขึ้นมา นั้นนี่บางเทื่อโอกาสที่เฮามีในยุคปัจจุบันนี้นี่ มันมีแหละ เห็นบ่ ครูบาอาจารย์มาอธิบายเทศนาสั่งสอนให้เฮานี่เกิดความมุมมองแตกต่าง วันนี้ความเซื่อในพุทธศาสนามันก็เปลี่ยนแปลงไป แม่นบ่ จากเซื่อในกิจกรรมพิธีกรรมประเพณี ก็กลายเป็นการพัฒนาใจเจ้าของ ที่สิรวมไปหั่นละ เห็นบ่ รวมประเพณีกิจกรรมไป เพราะว่า มันมีหลายระดับคนในโลก ยังมีเด็กน้อย ยังมีคนที่ยังหลงอยู่หลาย เด็กน้อยหลายหั้นนะ แม่นบ่ ยังเล่นของเล่นหลายอยู่ ยังเล่นต้องมีประเพณีอยู่หั้นนะ ถ้าผู้ใหญ่นี่ โอ้ย ก็บ่เล่นของเล่น บ่ต้องมีก็ได้ประเพณี บ่ต้องมีพิธีกรรม มีสติปัญญาเรียนรู้ กิเลสในใจเจ้าของนี่ คือความเข้าใจเป็นผู้ใหญ่หั้นนะเนี่ย ผู้ใหญ่ในทางธรรม สิบ่เรื่องมาก บ่เรื่องหลายหั่นล่ะ บ่ค่อยว่าต้องเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดอันนี้ แต่นี่แหละมองเด็กๆ ไปแล้วเขา โอ้ย ต้องเอาใจเขาแน่นะ บ่ซั้นเขาสิไปเฮ็ดบาป ต้องหาแนวกระตุ้นให้เขาทำบุญ ต้องนิมนต์พระไปสวดเนี่ยนั้น พอเขาได้ฟังแล้วก็ดีใจ เห็นบ่ ยายบางยายไง เห็นพระสวดก็มีความสุข เด็กน้อยได๋หั่นนะ เด็กน้อยได๋ ต้องสวดมนต์ได๋ คันบ่มีพระมาสวดก็บ่ได้ งอแง เห็นบ่ เล่นของเล่น ต้องสมาทานศีล ต้องมีพิธีกรรมนะ ให้มันถืกต้อง พาเข้าพาเว็น มันกะละพึกเอามา บ่มีบ่ได้ พ่อสูสิกินหยัง พ่อสูแนวพ่อสูมัก ต้องเฮ็ด เห็นบ่ เฮ็ดไปแล้วก็มีความสุข ได้ถวายให้พระแล้วก็ยิ้ม ถวายของดีๆ เห็นบ่ ถวายให้พระก็ได้เนาะ เฟ้นมาแต่แนวดี เอามาให้เพิ่นกินเพิ่นฉัน มีความสุข เนี่ยมันหลงกันในพิธีกรรม หลงยึดนะ เด็กน้อยแต่ละคนก็เลยปรุงแต่งมีความสุข มีความสุข มันก็เซื่อกันมา เห็นบ่ มีมา ฟังธรรม มาให้ละ บ่ต้องมีดอกพิธีกรรม ตายแล้วก็เผาโลด พระก็บ่ต้องนิมนต์มาสวดกุสลาดอก อันสินิมนต์ก็นิมนต์เพิ่นมาเทศน์นี่ ให้พิจารณาร่างศพ ร่างกายสังขารนี่ หน้าเบิ่งด้วยนี่ เฮาก็ต้องเป็นอีกคือกันหั่นละ อยู่ในโลงคือกันหั่นละ ตายคือกันหั่นละ คือเขาหามไปเผาคือกันหั่นละ เห็นบ่ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เฮาต้องมาใคร่ครวญให้มันเกิดความเห็นที่ถืกต้องแบบนี้ วันนี้มันก็สิมีมุมมองที่ต่างจากชุมชนสังคม เห็นบ่ อันนี้เขาก็เข้าใจได้ เขาก็บ่ได้ต่อต้าน ก็ไปนำเขา แต่ส่วนมากเขาก็บ่ที่เห็น บ่เห็น ส่วนมากเนาะ โลกก็บ่ค่อยเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ดอกน้อย อันนี้เขาก็เข้าใจ แต่ว่าเฮาภาวนา เฮาก็สิบ่มีเรื่องอะนะ พยายามเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของว่า โอ้ คนในโลกส่วนมากแล้วก็นี่แหละ มันก็เข้าใจว่า เนี่ย กิจกรรมต่างๆ ที่เฮ็ดไปนี่ก็เพื่อการกระตุ้นปรุงแต่งให้เกิดบุญ แค่นั้นละ แต่สิ่งสำคัญนี่มันคือเรื่องของจิตใจที่เรียนรู้ที่จะอยู่กับแบบบ่ต้องปรุงแต่ง บ่ต้องมีอีหยังมากมายอะนะ แบบเรียบง่ายอะนะ อีหยังมันเป็นประโยชน์สังคม เขายังขาดบ่ได้นะ ต้องมีอะนะ ก็ อนุโลมไปนำครับ แต่ว่าเฉพาะ เห็นบ่ เฉพาะที่ครูบาอาจารย์อยู่ ที่หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดเนี่ย คือมีความเห็นนำเดียวกัน เฮาก็สิอยู่นำกันได้ มีมุมมองนำกันได้ มีความเชื่อศรัทธา เน้นกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ เกิดปัญญา เกิดการละกิเลสนั่นล่ะ การศึกษาด้วยการมีสติ อาศัยสื่อกระตุ้นให้เฮาพิจารณาจิตใจเจ้าของ ต่อสิ่งกระทบ เรื่องราวในโลก เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมีทั้งดีทั้งร้ายที่มายั่วยุให้เฮาเนี่ย ปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์ พยายามมีสติเบิ่งเจ้าของ แม้เฮาไปร่วมกิจกรรมในโลก ร่วมงานศพ ร่วมงาน แนวนั้นแนวนี้ หรือบ่ได้ร่วม เขาบ่มัก เขาบ่นิมนต์ไป มีบุญเขาก็บ่นิมนต์ เป็นแนวใดนะ ก็ธรรมดา เห็นบ่ ไม่ได้มีเรื่อง เพื่อสิฮัก เพื่อสิซัง เพื่อสิแนวใด เฮาก็ดำรงตนอยู่ในธรรม ด้วยความพอดีของจิตใจ อันนี้มันคือเรื่องที่ผู้ที่เข้าใจธรรมะ ที่โพยที่พ่าย บ่เกลียดบ่แค้นผู้ใด บ่ฮักบ่ซังผู้ใด อันนี้คือแนวทางที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอน สอนบ่ให้ฮักบ่ให้ซังไผ ธรรมะน่ะ สอนให้เฮ็ดดีหั่นละ แต่ว่าอย่าไปยึดดี กิจกรรมใด คือว่าหั่นละว่ามันเป็นประเภทนี้ เป็นสิ่งที่ ปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้คนที่ยังมีเข้าใจได้ ได้เกิดการปรุงแต่งไปในทางความรู้สึกที่ดี คือบุญ ได้ซอยเหลือกันนะ เห็นบ่ ขวนขวายซอยเหลือกัน ในกิจกรรมที่เป็นความดีก็เป็นบุญ แล้วมาซอยกันเฮ็ด แต่เบิ่ง ดีๆ โลด งานบุญงานธรรมต่างๆ ที่บ้านเนี่ย เต็มไปด้วยอบายมุข ก็มีเหล้ายาฆ่าสัตว์ เล่นไพ่ไฮโลเนี่ยนี่ละ มันเป็นบุญอยู่บ่ บางเทื่องานศพบางงานก็ เขาจ้างไว้ก็มีเด้บางหม่อง จ้างเซียนนะ เซียนพนันนั่นละ จ้าง ให้เอาศพไว้ จั่งสิได้เล่นเด้ มันบ่ผิดกฎหมาย เพิ่นว่า มันเป็นแนวนี้เด้ก็มีคือกัน เนี่ย แนวทางของกิเลสตัณหา มีแต่แม่นสนใจได้ว่า งานศพเนี่ยไปพิจารณาเนาะ โอ้ ลาวเป็นหยังตายเนาะ ลาวเป็นโรคหยังเนาะ คนนี่มันก็ตายต่างกันเนาะ โรคนั้นโรคนี้ บางคนก็ตายแบบสบายเด้ ลาวตายแบบ บ่ดิ้นรนเด้ เพราะว่าลาวไปดี สรุปว่าลาวตายแบบนิ่งๆ นี่ลาวไปดี มันบ่แม่นดอก ดีบ่ดีมันอยู่ในการฝึกใจเจ้าของ สิตายแบบทรมานหรือตายแบบง่ายๆ อะนะ แต่มันก็ตายแม่นบ่ ตายบัดนี้มันก็ไปตามกรรม มันมี ความยึด มีกิเลส บ่แม่นว่าไปทางดีดอก ไปตามกรรม ยึดโซ่หยังไว้แน่ ตอนมีชีวิต นั่นแหละก็ต้องรับกรรม ให้เข้าใจนั่นนี้ อย่าไปเบิ่งว่า คนนี้ตายตอน ตายแล้วสงบ บางเทื่อมันเส้นประสาท หรือว่าอาจสิ บ่ทำงานมันก็สงบไป เงียบไปเลยก็มี หรือว่าบางเทื่อเขาก็ภาวนา บางคนก็เงียบไปก็มีคือกันนะ มันมีสองทาง สองแบบ สงบแบบข่มไว้ก็มี บ่ยึดดิ้นรน หรือสงบแบบเข้าใจ แล้วแต่ร่างกายมันเป็นแนวใด ก็คือเฮาอยู่ในนี้แหละ สงบแบบการกระทบต่าง ๆ หรือสงบแบบข่มไว้เนี่ย เอาสมาธิ เอาความปรุงแต่งข่มไว้นะ มีเรื่อง ก็เลยเอาธรรมข่มไว้ แต่ว่าผู้มีปัญญาแล้วนี่ ฝึกสตินี่มันสิเข้าใจว่า บ่ต้องข่ม บ่มีการข่ม มีแต่ความเข้าใจนะนี่ ทีแรกก็ข่มหั่นล่ะ เพราะว่ามันยัง มันดิ้นรนนะ กิเลสจิตใจมันบอก มันต้องปรุงแต่งเด้ เห็นรูปที่งาม มันก็ต้องปรุงแต่งไปว่างาม มัก มันก็เลยต้องอาศัยธรรมะมาข่มเอา สติ เอาสติ การพิจารณาธรรมข่ม นี่มันพิจารณาดุๆ แม่นบ่ เฮ็ดไปดุๆ เฮ็ดไปจนเคยชิน เห็นหยังมันก็ เคยชินเนาะ คือเห็นไปมันก็ โอ้ย ส่ำนั้นละ ได้ยินหยังก็ส่ำนั้นละ เสียงม่วน เสียงบ่ม่วน อาหารแซ่บ อาหารบ่แซ่บ แต่งชุดงามบ่งาม แค่นั้นละ คลุมกายซื่อๆ แต่ฮู้ได้ว่า ควรแต่งแบบใด ควรอยู่แบบใดบ่ให้ทุกข์หลายอะนะ เนี่ยเข้าใจ กินแบบใดแซ่บก็กิน มิแม่นว่า กินแบบใดก็ได้ เอามาโลด ว่า ก็หากินแนวแซ่บๆ หาเสื้อผ้าใส่งามๆ หั่นล่ะ แต่บ่หลงหั่นนะ เฮ็ดกับสังคมเขา เฮ็ดไปตามโลกเขาหั่นล่ะ ตามยุคตามสมัยไป แต่งตัวไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดแต่งงามๆ ก็แต่งไปแหละ แต่อย่าหลงหั่นนะ นี่ผู้รู้ธรรมนี่ ไม่แม่นว่าฝืนธรรมชาติของโลก หรือว่า เฮ็ดแปลกประหลาดในโลก เฮ็ดไปนำเขา แต่ใจมันเบา ใจมันเบา ใจบ่ยึด เข้าใจบ่ เฮ็ดไปนำเขา แต่ใจเบา เพราะว่าใจบ่ยึด ใจบ่ปรุงแต่ง บ่หลง เพิ่นสิชมว่างามกะ โอ้ คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้นะ ก็บ่หลงหั่นนะ แต่ธรรมดาแหละ กิเลส มันหลงอยู่แล้วล่ะ เพราะว่างามแล้วยิ้มขึ้นมาโลด มีคนมาชมแม่ชีบาง โอ้ย เจ้าคืองามอยู่เนี่ย ยิ้มขึ้นมาโลดเด้ เห็นบ่ ยังสาว ยังแข็งแรง มันว่า มีคนชมนี่ มันกิเลสมันก็ผุดขึ้นมาแล้วแหละ ตัวตนนั่นแหละ ทำงาน ยิ้มขึ้นมา เห็นบ่ เร็ว คนมาด่าคือกัน มันมีทั้งฮักทั้งซัง เห็นบ่ การทำงานของกิเลส นี่เฮาเอาสติมาจับความเป็นเฮานี่แหละ มาความเป็นเฮาโผล่ขึ้นมากับการปรุงแต่ง มันมีตัวตน นี่แหละเหตุของทุกข์ตรงนี้ นั้นเรื่องราวในโลก มันบ่ได้เป็นพิษเป็นภัย แต่ใจที่เห็นผิดนี่แหละ มันเป็นยาพิษทำร้ายเจ้าของ มีปัจจัยต่างๆ อยู่กับความเห็นผิดแม่นบ่เนี่ย ก็เอามาเสพ เอามาสนองตัณหา เอามาเป็นเหยื่อหั่นละ เหยื่อล่อเลี้ยงกิเลส เข้าใจบ่ ล่อเลี้ยงกิเลสตัณหาในใจเจ้าของ ต้องได้รูปที่งาม เสียงที่เพราะ กินอาหารก็ต้องแซ่บ บ่แซ่บก็บ่กิน มันบอกมันเหยื่อเด้ มันหลงในเหยื่อ เหยื่อที่น่าใคร่น่าปรารถนาอย่างเดียว มันบอกปัจจัยต่างๆ อาหารเครื่องนุ่งห่มคือกัน เสื้อผ้าหน้าแพรแต่งตัวอวดกัน ล่อเหยื่อกันนะ แต่งล่อ แม่ญิงก็แต่งล่อผู้ชาย แต่งแนวนี้แหละ ผู้ชายมักเบิ่ง มึงอยากผู้นั้นมักมึงบ่ มึงก็แต่งแนวนี้ตั๊ว บอกว่าอย่างนี้บอก อาจสิบ่เดี๋ยว มีร้านเสริมสวย มีร้านเสริมหล่อ โอ้ คือหล่อ คือขาวแท้ว่ะ คืองามแท้ มาล่อดันกันเด้ ล่อให้ติดกับดัก กับดักของสัตว์โลก คือรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าใคร่หั่นแหละ แม่ญิงก็เป็นเหยื่อของผู้ชายหั่นเด้ ผู้ชายก็หาเหยื่อ โอ้ งามผู้สาว ไปจีบไปคุย โอ้ย ติดกับดักเขา ติดกับดัก ก็แต่งงานกัน แต่งงานกัน เฒ่าแก่มา ฮ้ายเดี๋ยว ดีเดี๋ยวนะ หลง จากกัน ตายจากกันก็ทุกข์ สรุปแล้วชีวิตก็เลยหลงอยู่ใน รูปเสียงกลิ่นรส คือกิเลสตัณหา กาม กามคุณ เชื้อของกิเลสในใจมันหลงไปในกาม พระพุทธเจ้าเพิ่นออกจากกาม ออกจากความลุ่มหลง ฝึกจิตฝึกใจเจ้าของบ่ให้จมปลัก จมปลักอยู่กับกองกิเลส กองราคะ ราคะ โทสะ โมหะนี่แหละ หมกมุ่นอยู่กับความนึกคิดปรุงแต่ง เป็นสุขเป็นทุกข์ อยากโลภอยากได้มาหั่นละ ความโลภก็คือความอยากได้ ตัณหา มันได้กามตัณหา เพิ่นว่า ความพอใจในกาม กามคุณห้า เกิดความอยากได้อิหยังดีๆ เห็นบ่ คนก็มาอวดกัน ได้กินของแซ่บก็ถ่ายลง รูปโซเชียล คู่มื้อนี้โพสต์ลงมา เฟซบุ๊ก ยูทูบ ต่างๆ อวดกันอาหารแซ่บ เชิญชวนกันมาเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้ มีความสุข มีเพลงฟังเพราะๆ มีสาวงาม มีนักร้องเพลงเพราะให้ฟัง แห่กันไป บรรยากาศดี กินกาแฟ เพิ่นว่า ไปก็สัมผัสมันเสพเนาะ คนมันไปเจอเนี่ย อันนั้นก็ว่ามีความสุขอีหลีหั่นแหละ ได้พอใจหั่นนะ เนี่ย ชีวิตเฮาเผชิญกับความสุข กับสิ่งปรากฏต่างๆ โดยบ่เข้าใจว่ามันคือกิเลส ความหลง ความเห็นผิดในใจเจ้าของ เฮาบ่แก้ไข ใจดวงนี้มันก็พาเฮาไปเรื่อยๆ ทำตามคำสั่งมัน คำสั่งของตัณหาล่ะ ใจสั่งมา เห็นบ่ เพลงของโลโซแต่เก่า โอ้ ใจสั่ง ใจมีกิเลสมันก็สั่งให้ไปหาเบิ่งรูป เบิ่งเสียง เบิ่งกลิ่น เบิ่งรส ใจสั่งไป ใจบงการ บงการด้วยอำนาจของกิเลส พญาจิตตราช คือเพิ่นว่าล่ะ พญาครองเมือง ครองกาย นครกาย กายคือนคร อาศัยพญาจิตที่อยู่ในกายนครเนี้ย ปกครองร่างกายให้มันไปสัมผัส ให้มันไป กินอันนั้น หาอันนี้ มาเสพ มาเสวยหั่นล่ะ เห็นบ่ เสวยทางกายก็คือการสัมผัส เย็นร้อน อ่อนแข็ง นี่มันเป็นทุกข์บ่ ย่างไปบิณฑบาต บางคนก็จ่ม โอ้ย ร้อนก็ร้อน ยามร้อนก็ร้อนอีหลี ยามหนาวก็หนาวอีหลี มันบ่พอดี เพิ่นว่าได้ คุยกัน มันบ่พอดี เพิ่นว่า ไปโทษละ ไปโทษอากาศร้อน ไปโทษอากาศหนาว โลกบ่พอดี นี่แหละโลกวุ่นวาย เพิ่นว่า แท้จริงเจ้าของนั่นล่ะวุ่นวาย เจ้าของโง่เอง มาบังคับโลก บังคับให้ ฝนตกพอดี บังคับให้อากาศเย็นพอดี อย่าร้อน เนี่ย มันโง่ มันแปลกประหลาด คือคล้ายๆว่าบังคับแม่น้ำที่มันไหลลงต่ำ แม่น้ำอันนี้มันคือไปไหลลงไปทางนี้ มันคือบ่ไหลขึ้นเนอะ น่ะ เห็นปะ คนโง่นะ เพิ่นอันนี้นะ มาบังคับน้ำบ่ให้ไหลลงต่ำ ให้มันไหลขึ้นสูงๆ คนฉลาดเห็นแล้วก็ โอ้ยนะ มันบ่มีความเข้าใจในโลก บ่มีความเข้าใจในสังขาร แก่ไปแล้วก็ให้ บ่อยากแก่ บ่อยากเจ็บ บ่อยากตาย เนี่ย บ่เข้าใจ บังคับ โอ้ มันคือแก่ เฮ้ย ว่าได้ บ่อยากแก่เด้ เฮ็ดแนวใด ว่า บ่อยากตาย คือแม่น้ำที่ไหลลงต่ำหั่นล่ะ บ่คือมันไหลลง เมื่อเกิดมามันก็ต้องแก่ชราไป ตายไป เป็นธรรมดา เนี่ย ชีวิตเฮาควรอยู่ด้วยการศึกษาเรียนรู้ ควรที่สิละ เนี่ย จั่งว่ามีสื่อมาอธิบายให้พิจารณา มันก็เกิดความเคยชินในการพิจารณา มันก็มีมุมมองต่างจากโลก เขามองแนวนั้น เฮาก็มองแบบธรรม เขามองแบบกรรม เฮาก็มองแบบธรรม มันอย่าเป็นกรรม ก็คืออย่าไปยึด มองตามความเป็นจริง อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าปัญญา เรียนรู้สังขารตามความเป็นจริง หรือปัญญาหมายถึงรอบรู้ในกองสังขาร ทุกสิ่งทุกอย่าง สังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาเนี่ย สิ่งทั้งหมดในโลก ยึดมั่นถือมั่นหยังบ่ได้ บ่แม่นตัว บ่แม่นตนหยัง สิไปบังคับหยัง เรียนรู้ใจเจ้าของให้มันเห็นธรรมชาติเขา ตามความเป็นจริง มันก็บ่ทุกข์ล่ะ แก่ก็เรียนรู้มัน เจ็บก็เรียนรู้ว่าเป็นธรรมดา สิได้จะได้อย่างเป็นที่ตั้งใจของเจ้าของ อันนี้มันเรียกร้องโดยกิเลส พิจารณาเบิ่งใจเจ้าของนะ เห็นบ่ สรุปแล้วเห็นอยู่บ่ สรุปลงมาก็คือตัวเจ้าของนั่นละ เป็นผู้ก่อเรื่อง เป็นผู้ก่อตัวตน เป็นตัวตนตัวกูนี่แหละ เดี๋ยวนี้แหละ คือเหตุของทุกข์ คืออวิชชา บ่มีไผมาเฮ็ดให้เจ้าของสุขทุกข์ได้ดอก คนในโลกนี่นะ ต้องใช้สติปัญญา เรียนรู้ตัวเจ้าของ นี่แหละผู้ฉลาด อันนี้พันเฮาพันอาศัยพวกนั้น อาศัยพวกนี้โยเยอะเขามาซอย นี่แหละ แต่ก็ต้องอาศัยแม่นบ่ อาศัยในเรื่องนี้ก็หมายถึงอาศัยสื่อ อาศัยธรรมะพุทธเจ้านี่แหละ มาเรียนรู้ใจเจ้าของ บัดนี้เขาเข้าใจเขาก็บ่อาศัยผู้ใดได้บัดนี้ อาศัยสติปัญญาเจ้าของ อาศัยสื่อคำสอนพุทธเจ้าผู้มีปัญญา